Ya kɛ mal kä Nath Vision TV, gua̱th in lɛ kɔn lɛr kɔn, lɛ kɔn ka liŋ thin. Min go̱r ɣöö bä bi nuŋ kɔn gua̱n mɛni, mɛn ci tuɔk rɛy muɔ̱ɔ̱nan kiɛ mɛn ci tuɔk rɛy dhuaran. Ti kɛ mi tɔt mi go̱r bä bi lar kɔn thin kiɛ information mi go̱r bä tɔt mi go̱r bä pass bia jɛ liŋ. Nɛ mɛ jɛ ni go̱r bä bi lar yɛ. Kɛ nhiam kɛn kɔn ɣöö rɛy lɛr kä mɛ nɔŋ dɔ̱ kɔn thin, mi jiram mi la new kä Nath Vision TV, bi cu subscribe kɛ nhiam. Mi jiram new bi subscribe, and mi ci jiram new, bi cu share, ku ba jɛ nɛ kɔn ti kɔkiɛn kɛn. Nɛ mɛn ɛ jɛn ɛn lɛ nɛ a gɔr ko ba kɔlat kɛ nhiam ko bi ni dial tɛn, jɔɔc ɛ la new ni. Bikɛ subscribe kiɛ mi jiram mi gur nɛ kä Nath Vision TV, ba cu jɔɔc ɛ bi cu gɔr jɛ. Kiɛ kä bi jɛ share, a cit kä mi la lat kä ni wän. Ɛnɔnɔ. Rɛwdɛ ni ɣöö bi jɛ, bi mɛn cual in notification bell bi jɛ turn on kodi. Mi tëëkɛ mi ci ŋɔl ben ni ciaŋ, bɛ ŋɔl a cupɛ mi guath ɛ ti thin nɔnɔ. Ɛnɔnɔ, bɛ ɣöö bɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ mi la new mi ca nööŋ kiɛ i̱ ti information mi new mi ci ben. Nɛ mɛ jɛn ɛ ni a go̱r ɣöö ba lat kɛ nhiam. Mɛn go̱r ɣöö nööŋ ɛ wanɛ mɛni, mɛn tuɔɔk kä nɛ kɔn tin cuc rɛy muɔ̱ɔ̱ndan gua̱a̱ mi kä South Sudan. Ce̱tkɛ tam ɛn te, ca tam ɛn ɣöö ci pi̱w cikɛ ŋuan, ci pi̱w cikɛ ɣöö wi̱c, ci jɔɔc ɣöö ci nyɔc cɛ te thin kiɛ ci nyɔc cɛ te lo̱ŋ. A jɛ tekɛ thur mi guic yɛn ɛmɛnɛ gua̱a̱ mɛni kä ɣöö ci pi̱w cikɛ ŋuan. Ɛnɔnɔ. Ŋuan pi̱i̱ni, a jɛ no̱ŋ pi̱i̱, no̱ŋ nyɔc ɛ di̱i̱t ɛmɛ, mɔ jɔɔc ɛ ɣöö guic yɛn ɛ ca käk kɛ käk ɛmɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk, go̱r ɣöö kɔn ni tin la Nuɛɛri kiɛ kɔn ni tin la ni tin Nath. Bɛ go̱r ɣöö banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ luäk kɛ wee guic ɣöö di luäk kɛ mɔni. Kɛ ni diaal cuc, gua̱a̱th ɛmɛ, tämɛ kä bur biey ɛ wä jɔk mi cuc kɛ kɛ kui̱ nyɔc kɛ nyɔc cɛ duut ɛlɔ̱ŋ, mi jɔɔc ɣöö nyɔc muɔc ɛna kiɛ cɛ duut ɛlɔ̱ŋ go̱r ɣöö muɔc ɛna kiɛ muɔc ɛtɛc. Mi ci nɛ mɛni tuɔɔk kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan ɛ tämɛni, go̱r ɣöö bi yɛn, ji̱ ram mi tekɛ gua̱a̱p mi kuut kä ti kɛ mi di luäŋ ni ɛ tɔk kɛ di kɛ luäk. Nɛ mɛ jɛn ɛ kɔn a go̱r ɣöö ba information ba kɛ nuŋ raar kɛ ɣöö ba kɛ pass kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ mi jɔɔc ɣöö ba ŋa̱c ɣöö tëëkɛ mi ci tuɔɔk guam mɛ ni nɛnɛ. Jɛn ɛ go̱r ɣöö bi nɛ ba lar yɛ. Kɔn gual, ce̱tkɛ mi cɛ nɛn ni kɛ ɣöö ca tuɔrit ca jɛ kɛp kiɛ ca ŋulɛ, information kɔn yɛl wä kɛ kɔ. Dee lar ɣöö bia tekɛ ma thank you. Bɛ yɛ moc kɛ video ni kɔkiɛn bia kɛ nyɔk ni kɛ gua̱th ɣöö bɛ nɛni. Bia tekɛ ma thank you. Jɛn go̱r ɣöö bä bi lar kiɛ nɛ mɛni. Kä cu jɛ far wecin ɣöö mi tëë ji̱ ram mi new go̱r ɣöö bi ja subscribe kiɛ mi bi ja lɛ, bi ja share ko ba jɛ jɛ kɛ ni dial. Mi mɔ information bä ŋuɔl a pass gua̱th ti kɔn thin ni kiɛ gua̱th dial kɔn thin. Nɛ mɛn ɛ jɛn go̱r lar yɛ, ba ben kɛ video ni ti ŋuan. Kä nɛ mɛ a gua̱th mi go̱r ɣöö bi nyin kɔn dial bi kɔn kɛ jek thin. Bi comedy ni bi kɛ jek thin dɔŋ dee lɔc dee ja tɛth. Bi nyɔk bi ti kɔŋ ti ŋuan ti bi kɛ jek thin ti jɔc ɣöö dɔŋ ti dee jek gɛr ɛ cieŋ kädu. Ɛ nyɔk, bi ti ŋuan ti kɔ̱kiɛn bikɛ jek thin, bi news ni bikɛ jek thin. Ɛ nyɔk yɛn, dɔŋ kɛ ta̱a̱n technology kä mi ti kɔ thin ni wanɛ mini tɛmɛni. Dee la ni ɣöö kɔn ci na, kɔn ci online, kɔn ci ŋɛth mɔ. Dɔŋ di account du, ala YouTube account kiɛ Facebook account. Kiɛ mi a jiök jek ni kä kɔɔt, mi a bä jek kä ji̱ni. Cɛ bi go̱r ɣöö bi jak ko tɛ, sometime ba dun ba ɣak, bi raan ruac ala ji̱n ŋuan mi nɛmɛ, mi tuɔɔk tɛmɛ ni kɛ system ti kɔn thinɛ ni. Go̱r ɣöö bi rɔ tit kiɛ bi online, go̱r ɣöö bi rɔ tit thɛn. Nɛmɛ ni jɛn go̱r ɣöö bä bi lar kɔn, kɛn jɛn duŋ nyɔc ɛmɛni. Ram go̱r ɣöö ni ɣöö dee ŋi̱eec ce̱tkɛ mi cä jɛ lat ni kɛ kɔr, pɛth ni tëë ci wä. Kɛ ta̱a̱n dɔ̱ŋ di YouTube di manic kɛ jɛ. Nyɔk bä ni ta̱a̱n dɔ̱ŋ di YouTube di create kɛ jɛ. A nyɔk lɔri. Goro di gɔ̱a̱rä comment section ko bay kula ŋa̱c jɛ wä ti kɛn iti loro de kɛn YouTube de kɛn gɔ̱a̱rä di. Nyɔk ma dɔ̱r yɛn wä mi go̱o̱r de jɛ de email de jɛ create. Ta̱a̱ de email de jɛ create kɛ jɛ. Mi nhɔk yɛ. Ta̱a̱ di email create kɛ jɛ. Ya, bi gɔ̱a̱rä comment section. Ɛn mi guici mɔ di thiec ɔnɛ about internet, about YouTube, about Facebook, TikTok, lɔr. Ɛnɔnɔ mɛ guici nyan ni mɔ kiɛ mɛ te diɔ. Bɛ video dɛ bɛ lat kä lany bi jek. Ɛnɔnɔ. Go̱r ɔ bi jɛ thiec kiɛ bi gɔ̱a̱rä comment section ɔnɔ mɛ. Nɛ mɛ jɛ ni go̱r bä bɛ lar kɔn ɔnɔ. Bia te ma thank you, ɛn däman duni cäŋ Kuoth la yɛn nuŋ lɛri kä Nath Vision TV, jɛ ka yɛn nuŋ yɛ, bia te kɛ mal, thank you. Kä cu jɛ pär wecin wä di subscribe, mɛn di di lɔŋ wä cu jɛ pär wecin wä subscribe, kä cu jɛ pär wä bi mɔ kɛ lak, ɛnɔnɔ. Comment ɛ very important lɔŋ kä YouTube, ko ba dundun ba kula kap nhial. Wä bi comment ɛ cäŋ ɛ cäŋ bi lar mi tɔt kiɛ lar ni wä ci lɔcdä tɛth kɛ mi ci lɛlɛ. Nɛ nɔnɔ mi ci cak bi go̱r wä bi comment mi tɔt bi ji̱ ka läthi ko ba kulɔ recognize wä ɛn channel mini guic na thin kiɛ liŋ kɛ ruac ɛ lat kɛ rɛ channel mini. Ɛmɛ jɛn go̱r wä bä bi lar yɛ kɛ jɛn guath tɔlɔm bia tɛma thank you.